Lôch a đăm dăn phung kon se mprơ nau May. Gĭt kon se dê vơi tâm. May ma tê. Ok, skip tu ya. Nhhot prat nă. Lôch a đăm dăn phung he nau mprơ Lôk kô 3 trong 8 trong kĭt 3 mon pit bơtê. Nă ang gơ̆ ma kĭt sƀŭt trong 8 ma kĭt 3. Nhhot dê. Lôch a đăm dăn phung tu năm mprơ tu yang prao chĭt. Yang prao chĭt. Nôk a jêh hên yot nti yot, ê hŏ geh nau ueh ôh, jêh ngăn phung kon se du ndăm mprơ nti, tơ a, tâm ntŭk nih mprơ kuŏng a, jêh tâm Bunong hên, ŭch geh ma mpơl saơ lĕ nau nti, mâu lah gĭt ôh, nđâp lah hên bê lĕ bôi bunuyh.